الرحمن الرحیم۔ یہ جو کیمپ لگایا گیا ہے، یہ سرائیکی صوبے کے قیام کے حوالے سے یہ دوستوں کی کوشش ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صوبے کے قیام کا مطالبہ یہ بالکل جائز ہے، درست ہے، صحیح ہے اور ایسا ہونا چاہیے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ جناب، یہ زبان کے حوالے سے اگر صوبے بنائے جائیں تو تعصبات کو ہوا ملے گی۔ میں عرض کروں گا کہ پھر ظاہر ہے، زبان کے حوالے سے صوبے ہیں تو سہی پہلے، اور اصل چیز یہ نہیں ہے کہ ان سے تعصبات کو ہوا ملتی ہے، اس سے شناخت ملتی ہے، یہ پہچان ہوتی ہے۔ اور چلیے، نام آپ کوئی اور بدل دیں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن مسئلہ یہی ہے کہ بات جس صوبے کی بھی ہو، چاہے کبھی بہاولپور صوبے کی بات ہوتی ہے، کبھی جنوبی پنجاب صوبے کی بات ہوتی ہے، کبھی سرائیکستان کی بات ہوتی ہے، کسی بھی ایک مطالبے کو بھی پذیرائی نہیں ملتی اور اس کو کامیاب نہیں ہونے دیا جاتا، بلکہ ان مختلف دعووں کو آپس میں الجھا دیا جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ان تمام دوستوں کو اکٹھے مل کر کوئی ایک مشترکہ لائحہ عمل اختیار کرنا چاہیے، تو مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ ان کی کوششیں ضرور کامیاب ہوں گی۔ کہ اقتدار کو پھر دھچکا پہنچتا ہے، پھر وہی بنتے ہیں۔ جب آپ کوئی کیس لڑ رہے ہوتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں نا کہ یہ اس وقوعے سے فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے، نقصان کس کو پہنچ رہا ہے، اس کی روشنی کے اندر آپ فیصلے کرتے ہیں۔ سر، تخت لاہور والے تو اس چیز سے ڈینائی ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے۔ میں نے تو کسی کا نام نہیں لیا، یہ تو ہر ایک کی عقل کے اوپر چھوڑا نا، کہ وہ دیکھ لیں کہ کس کا فائدہ ہے، کس کا نقصان ہے۔ مولا کریم اپنے کرم سے ہمارے ملک کو سلامت رکھنا، اس کو اندرونی بیرونی دشمنوں سے نجات دینا، اس کو ترقی و استحکام کے راستے پر گامزن فرما دے۔ میرے مولا، ہمارے حکام کو عقل سلیم عطا فرما اور عوام کو شعور عطا فرما، اور جو وقت کی آواز ہے اس پر لبیک کہنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یہ جو صوبے کا مطالبہ ہے مولا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کا مطالبہ بہت جائز اور درست ہے، اور اس سے ملک و قوم کی بہتری کے لیے راستے کھلیں گے۔ مولا اپنے کرم سے اس راستے میں جو چیزیں رکاوٹ ہوں ان کو دور کر دے اور حالات کو سازگار کر دے، اور ہمیں ہماری کوششوں میں، مقاصد حسنہ میں سرخرو فرما، کامیاب و کامران فرما۔ آمین، آمین، آمین یا رب العالمین۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين برحمتك. سرائیکی دی تشکیل اور تاسیس واسطے جیڑھے کیمپ ساݙی بار نے ڈکلیئر کیتے ہن اور لڳدے پئین، تسلسل نال لڳدے پئین، اے سمجھو جو بھئی ایہا ساری جتنی محنت ہے، کوشش ہے، کاوش ہے، ایندے وچ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان اور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن ملتان دا خون دی جا تے پاݨی یا پاݨی دی جا تے خون، جیڑھا تساں سمجھ گھنو، او لڳدا پئے۔ اور آبیاری کریندے پئے اساں انشاءاللہ۔ اور ساݙی دلی خواہش وی ہے اور کوشش اور بھرپور ساݙی ایک تصور وی ہے کہ جتنی جلدی ہو سڳدا ہووے اساں سرائیکی صوبے، سرائیکستان صوبے کوں اساں ہر حالت وچ وجود وچ گھن آؤں۔ بھانویں ساݙی ذاتی قربانی دے اتے، ساݙے خون دے اتے وی اساکوں اے صوبہ دا جیڑھا حصول ہے حاصل کرݨا پیا، اساں انشاءاللہ او وی کریسوں۔ اور ایندے واسطے ایں ڳالھ کوں یاد رکھے، 97 دے وچ اساں تحریک شروع کیتی ہے، جیڑھلے میں ہائی کورٹ بار دا سینئر وائس پریزیڈنٹ ہم۔ ضیاء الدین قمر، ضیاء الدین احمد صاحب قمر جیڑھے ہن ساݙے او ہن۔ اساں ہوں ݙینہہ اے آکھیا کہ انڈیپینڈنٹ ہائی کورٹ اور سرائیکستان دا صوبہ اے ݙو لازمی جز ہن۔ ہوں ݙینہہ کوں لا کے اڄ تائیں اساں اے بھرپور کوشش اور کاوش وچ ہیں کہ ساݙا اے جیڑھا خواب ہے جلد توں جلد تعبیر تھیوے۔ اور اے ساݙا جیڑھا ڈسٹرکٹ بار دے وچ کیمپ لڳدا پئے، ساݙے بہت سارے وکلا بھرپور شرکت فرمیندے پئین اور ایندے نال ساݙے دل دھڑکدے پئین۔ اللہ کرے کل اے ساݙا صوبہ بݨ ونڄے، ساݙے جیندے اساں ݙیکھ کے مروں۔ اور اے ساݙا جیڑھا اساں اے پودا لائے، اے پھل لائے ہن اساں، انہیں پھل دی اساں خوشبو اساں سنگھ کے مروں۔ اور اساں چاہندے کہ اساں ایں خوشبو کوں پوری دنیا دے وچ ایک صوبے دے حوالے نال اینکوں عام کروں اور پوری دنیا ساݙے سرائیکستان دی، دنیا دے نقشے دے اتے سرائیکستان دا جیڑھا صوبہ آسی پاکستان دا، انشاءاللہ اتھاں جیڑھلے ساݙا اس سرائیکستان دا جیڑھا صوبہ دا وجود ہوسی، او ساݙی بالکل ساکوں قبریں اچ ٹھڈا کریسی انشاءاللہ۔ تے ساݙی دلی دعا وی ہے۔ اور اساں توں تمام، خاص طور تے جاوید چنڑ صاحب، انہاں دے پورے احباب اور نخبہ صاحبہ اور جناب ساݙے اللہ نواز وینس صاحب، سارے بڑے زبردست ماشاءاللہ کوشش، کاوش ہے، قربانی ہے، پیسے دے نال وی، ادروائز وی۔ اللہ پاک ساݙے جتنی وی جیویں کوششاں تھیندیاں پئے، اللہ قبول کرے۔ کیا سمجھدے ہو کہ کہیں لے بہاولپور صوبہ، کہیں لے ملتان صوبہ، وچ وچالے دے وچ جیڑھا کہ مطلب جیڑھلے اساں منزل آلے پاسے پڄدے تاں کوئی نہ کوئی وچوں ہک نواں ہی کم ٹر پوندا ہے؟ اچھا، اے صرف صوبے نال نواں کم نہیں تھیندا پیا، اے صوبے دے کیا، پورے پاکستان دے اندر جیڑھی چیزاں نویاں نویاں تھیندے پئین اور جیڑھے کریندے پئین، او کہیں کوں لکے نہیں، انہاں دے عزائم وی لکے نہیں، اور انہاں دے جیڑھے عزائم وی ہن اور انہاں دے جیڑھے ارادے ہن اور انہاں نے جیڑھی حرکتاں کیتی ہوئی ہن، اے سارا ہوندا شکار تھیندے پئے اساں سارے۔ اور جیڑھا کجھ اے صورتحال موجود ہے، جیویں جیویں ویندی پئی ہے، اے بھائی جان، اے ساری صورتحال جیڑھے ویلے، میں بلکہ واضح طور تے آہدا پیاں کہ آئی ایم ایف نے جیڑھے ویلے ساکوں اجازت ݙے ݙتی، ساکوں راتی رات صوبہ مل ویسی۔ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، تساں ݙیہدے پئے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایں ٹائم میں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف ڈسٹرکٹ بار دے اندر موجود ہاں، جتھاں کہ صوبہ سرائیکستان دے قیام دے حوالے دے نال کیمپ لایا ڳیا اور ایں ٹائم اساݙے نال ڈسٹرکٹ بار دے وکلا موجود ہن، انہاں کول ڄاݨدے ہیں کہ صوبہ سرائیکستان دے حوالے نال اور جیڑھا کیمپ ہے یا جدوجہد ہے تاں کیا آکھسن اوندے حوالے نال۔ جی سید صاحب، کیا فرمیسو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے میں شکریہ ادا کرنا آپ احباب دا کہ ساݙی آواز حکام بالا تک پہنچیندے پیو۔ میرے نال بقائے اسلام لائر فورم دے لیڈران موجود ہن، جناب بیمار مبشر کلاسرا صاحب، سرفراز خان ملیزئی صاحب، میں بطور چیف آرگنائزر بقائے اسلام لائر فورم، سرائیکی بیلٹ نال ساݙا تعلق ہے، سرائیکی منہ ٻولی ساݙی زبان ہے اور اساں اے چاہندے ہیں کہ سرائیکستان صوبہ بݨایا ونڄے۔ ساݙے ہر ہر بچے دی اے خواہش ہے۔ اوندی وجہ ہے کہ ساکوں ساݙے حق ݙتے ونڄن، بجٹ وچ ساݙا حق ماریا ویندا پئے اور تخت لاہور تے سرائیکی وسیب دا پورا بجٹ لایا ویندا پئے۔ اتھوں دیاں سڑکاں کھنڈرات دے وچ ہن اور جیڑھے سارے پارلیمنٹ ارکان ہن انہاں دی وی نی سݨی ویندی پئی۔ جتنا کروڑاں دی تعداد دے وچ سرائیکی ٻولݨ والے پاکستان دے وچ اور ایں وسیب دے وچ یا بیرون ممالک دے وچ لوک ٻیٹھن، اوں ݙینہ جݙاں ساݙا سرائیکی صوبہ بݨسی، ساݙا ہاں ٹھرسی۔ اے ساݙی دلی خواہش ہے، ساکوں ساݙا حق ݙتا ونڄے۔ سینیٹ دے وچ حکام ٻیٹھن اور نیشنل اسمبلی وچ ٻیٹھن، بین صوبائی اسمبلی دے وچ جتنا حکام بالا ٻیٹھن، سارے، ہک جائز حق ہے۔ جب تک سرائیکستان صوبہ نہ بݨسی، ساݙی آواز کوئی روک نی سڳدا۔ اور اساں گاؤں گاؤں، شہر شہر، ہر جگہ دے اتے سرائیکستان دی آواز اٹھیندے رہسوں۔ جب تک زندہ رہسوں، سرائیکستان ساݙی زبان تے رہسی۔ جب تک صوبہ سرائیکستان نہیں بݨدا، ساݙی آواز کوں کوئی روک نہیں سڳدا۔ میݙے نال کچھ ٻئے وی وکلا حضرات موجود ہن، کوشش کریساں کہ انہاں کولوں وی ڄاݨݨ دی کوشش کراں کہ جیڑھا کہ پچھلے 2 سالاں توں ملک جاوید چنڑ صاحب دی مطلب کوشش دے نال ملتان ڈسٹرکٹ بار دے اندر اے کیمپ لایا ویندا پئے۔ ایویں ساکوں چاہیدا کہ ساݙے وسبے دے وچ جتنے وی لوگ ہن، ہر شخص اپݨے الگ صوبے دی جدوجہد کوں جاری رکھے، کیونکہ سرائیکی صوبہ یا الگ صوبہ کہیں ہک قوم دا مطالبہ نہیں، کہیں ہک زبان دا مطالبہ نہیں۔ ایون کہ وسیب وچ ٻولیاں ونڄݨ والی تمام زباناں، او بے شک اردو ہووے، مارواڑی ہووے، روہتکی ہووے، سرائیکی ہووے، پنجابی ہووے یا دیگر جتنیاں وی زباناں، کیونکہ صوبہ ساریاں دی ضرورت ہے، ساریاں دے نوجواناں واسطے، ساریاں دے نسلاں دا مسئلہ ہے۔ تاں آؤ کچھ ٻیاں وکلا نال وی ڳالھ کریندے، انہاں دے کول ڄاݨدے ہیں کہ ایں موقع تے کیا آکھدے۔ اساں ایں سرائیکی تحریک دے نال ہیں، پورا ڈسٹرکٹ بار ملتان وکلا دی نمائندگی کریندے ہوئے اساں انہاں دے نال ہیں۔ سرائیکی صوبہ ساݙے واسطے ٻہوں ضروری ہے۔ اساں ہک ٻہوں ساری محرومیاں کولوں اساں ساکوں رکھا ونڄیندا ہے تے ہک ایپلیکیشن ݙیوݨ واسطے ساکوں لاہور ونڄݨا پوندا ہے۔ انہاں نے اتھاں تاج بݨائے ہوئے ہن، ہر قسم دے ساکوں فنانشلی جیڑھے مطلب لاسز آندن۔ ساݙا الگ صوبہ ہوسی تاں ساݙے واسطے ٻہوں ترقی ہوسی، ساݙے واسطے ٻہوں بہتری ہوسی۔ میرا نام ملک محمد اعجاز کھوکھر ایڈووکیٹ ہے تے میں اس سرائیکی خطے نال تعلق رکھدا ہاں۔ پروفیشنل وکیل ہاں میں تے بی انگ اے پروفیشنل وکیل میرا حکام بالا نوں ایہہ مطالبہ ہے کہ ساݙا سرائیکی صوبے دا جیڑھا مطالبہ ہے او جݙݨ دا پاکستان بݨے اݙݨ دا ساݙا مطالبہ چلدا پیا ہے۔ تے جس نوں ہمیشہ تخت لاہور تے اسلام آباد ساکوں لولی پاپ ݙیندے رہ ویندن تے اس واسطے کوئی عملی اقدامات نہیں کریندے۔ میری حکام بالا کوں اپیل ہے کہ سرائیکی صوبے دے قیام واسطے کوئی عملی اقدامات کرن۔ اساں وکلا ہمہ تن اٹھے لے ہر ویلے اس تحریک دے نال ہمیشہ کھڑے رہسوں اور انشاءاللہ تعالیٰ سرائیکی صوبہ بݨا کے دم لیسوں انشاءاللہ۔ کلاسرا ایڈووکیٹ۔ سرائیکی صوبہ ساݙے پورے پاکستان دے سرائیکی سب دی آواز ہے۔ انشاءاللہ ایندے واسطے جھوک ٹی وی، روہی ٹی وی، جتنے چینل ہن سارے اپݨا اپݨا کم کریندے پئین۔ میں خراج تحسین پیش کرنا جناب چنڑ صاحب کوں، جیڑھے دوست سرائیکی صوبے دے واسطے ایں جھوک ٹی وی دی ٹیم کم کریندی پئی ہے۔ انہاں دا ٻہوں وݙا کردار ہے سرائیکی صوبے دے قیام واسطے۔ انشاءاللہ صوبہ جیڑھے بݨ ویسی تے اساں انہاں کوں جیویں جیویں ہوسی اوں حساب نال جو توفیق ہوسی، اپݨے سارے اہلکاراں کوں، دوستاں کوں جیویں جیویں ایڈجسٹ کرݨ دی کوشش کرویسوں۔ تے ساݙے وکلا دی آواز ہے، ساݙے دوست ملک اعجاز کھوکھر صاحب سرائیکی صوبے نال تعلق رکھیندن، سرائیکی خطے نال تعلق رکھیندن، رانا فراز نون صاحب اور جتنے دوست ہن، سب نال اساں کاوش سی، انشاءاللہ اللہ سب کامیاب کریسی۔ ساݙی کوشش ہوسی کہ ساݙی زندگی وچ اساں اپݨے اکھاں صوبہ ݙیکھ کے ونڄوں۔ بہت شکریہ۔ ملک جاوید چنڑ صاحب موجود ہیں، آپ وکیل بھی ہیں اور آپ سرائیکی تحریک دے ہمیشہ ایکٹیو شخصیات دے وچ آپ دا حوالہ رہیا ہے۔ تاں ملک صاحب، اڄ دا جیڑھا کیمپ ہئی، کیونکہ اڄ ماشاءاللہ ساݙے کول بڑی معتبر شخصیات بھی آئی، جیویں کہ حامد سعید کاظمی صاحب آئے اور دیگر جیڑھے ساݙے ڈسٹرکٹ بار دے وکلا ہن، ہائی کورٹ بار دے وکلا ہن یا وسیب دے جیڑھے وکلا ہن، انہاں نے بھرپور طور تے سرائیکی وسیب دی نمائندگی کیتی اور بلکہ صوبہ سرائیکستان دے حصول واسطے آواز کوں بلند کیتا۔ تاں کیویں ݙیہدے پئے او ایں کوں؟ ٻہوں شکریہ رضوان قلندری صاحب، جھوک ٹی وی ملتان اور انہاں دی ٹیم، اور ہمیشہ انہاں مطلب سرائیکی صوبے دی ہمیشہ کوریج کیتی ہے۔ میں انہاں دا شکریہ ادا کرینداں۔ اور ݙوجھا اے کہ اے یقیناً جیڑھا ہے بار ایسوسی ایشن دے پلیٹ فارم تے جیڑھا ساݙا اے نا سرائیکی صوبے دا مطالبہ ہے، اے کیونکہ میچور مطالبہ ہے اور ہر بندہ اے نا مطلب ہے ہر بندے دی آواز بݨ ڳئے۔ تاں اڄ ایں کیمپ دے وچ جیڑھا ہے حامد سعید کاظمی صاحب اور بہت وݙے وݙے وکلا صاحبان، جیڑھے ساݙے بار ایسوسی ایشن دے سینئر وکلا صاحبان اتھاں کر موجود ہن، تاں انہاں نے سرائیکی صوبے تے آ کے کیمپ وچ نہ بلکہ شرکت کیتی ہے، بلکہ ایں ڳالھ دی تائید کیتی ہے کہ اساں ایں تحریک دے نال ہیسے اور ایں تحریک کوں اے نا جیڑھا ہے نا کامیابی والے پاسے گھن کے ونڄݨا چاہندے پئے ہیں۔ تاں میں انہاں تمام وکلا دا شکر گزار ہاں کہ جیڑھے اڄ اتھاں کر آ کے انہاں شرکت کیتی ہے اور کیمپ دے وچ اپݨے تاثرات جیڑھے نا او بیان کیتے ہن۔ تاں اے یقیناً جیڑھا ہے سرائیکی صوبے دی جیڑھی ہے کامیابی ہے۔ اور ساݙے خطے دے جیڑھے ایم پی اے ہن، ایم این اے ہن، جیڑھے ساݙے کنوں ووٹ گھن کے ویندے پئے ہن، تاں اساں انہاں کوں گزارش کریسوں کہ کیونکہ او ووٹ ویلے تاں سرائیکی صوبہ انہاں کوں یاد آ ویندے، لیکن اڳے پچھے اے نا جیڑھے نا او چپ ہن اور چپ دا سماں ہے اور کوئی وی ساݙی اسمبلی دی ڳالھ نہیں کیتی ویندی پئی۔ اور خدارا انہاں کوں عقل آوݨی چاہیدی ہے کہ جیڑھے انہاں لوکاں کنوں سرائیکی صوبے دے ناں دے اتے ووٹ گھن کے او اسمبلیاں وچ ونڄ کے ٻیٹھے ہن اور اتھاں ونڄ کے ساݙی ڳالھ کرن اور اے اپݨی نمائندگی دا حق ادا کرن۔ اساں انہاں کوں گزارش کریندے ہیں کہ صوبہ پارلیمنٹ وچ بݨݨا ہے، صوبہ پارلیمنٹ وچ ترمیم وچ بݨݨا ہے۔ جب تک اساں اوں ترمیم کوں نا ساݙے پارلیمنٹیرین جیڑھے ایں خطے دی آواز بݨ کے اور ساݙے نال نہ کھڑسن، اوں ویلے تک اساں اپݨے مطالبے دے وچ کامیابی والے پاسے نہ پہنچ سڳسوں۔ تاں میݙی انہاں ارکان اسمبلی کوں گزارش ہے کہ خدارا تساں اے نا مطلب ہے جیڑھے ساݙے کنوں ووٹ گھن کے ڳئے وے، سرائیکی وسیب دے لوکاں کنوں، تاں انہاں دی بھرپور ونڄ کے خطے دی نمائندگی کرو اور اسمبلی وچ ہمیشاں بل گھن کے پیش کرو اور تاکہ ساݙا صوبہ جیڑھا ہے نا اوندا قیام فوری عمل وچ آیا ونڄ سڳے۔ جی، ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی۔ جی ناظرین، میݙے نال کجھ ٻئے وی وکلا موجود ہن، انہاں نال وی گفتگو کریسوں۔ اور اگر میں ڳالھ کراں تاں جوان وکیل شاہنواز صاحب موجود ہن اور آپ نے ہمیشہ سرائیکی تحریک دا وی آپ حصہ رہن اور وکالت دے وچ وی اساں ہمیشہ انہاں کوں پیش پیش ݙٹھا ہے۔ اور اگر میں ڳالھ کراں تاں سرائیکی حوالے نال کوئی ایونٹ ہووے، کوئی پروگرام ہووے، او بے شک سرائیکی طور تے کہیں وی جماعت دا ہووے تاں شاہنواز صاحب ساکوں ضرور اتھاں پیش پیش نظر آندن۔ شاہنواز بھائی، کیا فرمیسو اڄ، کیونکہ پچھلے 2 سالاں توں ڈسٹرکٹ بار دے اندر ملک جاوید چنڑ دی کوشش دے نال اے جیڑھا کہ کیمپ لایا ویندا پیا ہے۔ اڄ ساݙے کولوں مطلب ہر ہفتے معتبر شخصیات، میں ڳالھ کراں تاں سرائیکی وسیب دے دانشور، سرائیکی وسیب دے عالم دین، مطلب سیاسی و سماجی شخصیات آندن، وزٹ وی کھڑے کریندن۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ ایندے نال صوبہ سرائیکستان دے وچ کیا آسانی پیدا تھیسی صوبہ سرائیکستان دے حصول واسطے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سب توں پہلے تاں رضوان قلندری صاحب، سی ای او جھوک ٹی وی وسیب دی آواز، ٻہوں شکریہ، تہاݙی ٹیم دا ٻہوں شکریہ۔ سیکنڈ نمبر تے میں ملک جاوید صاحب، چنڑ صاحب کوں اپریشیٹ کریساں کہ پچھلے 2 سال توں اے مسلسل ایں جدوجہد لڳے پن، اے اپݨے کیمپ وی لویندے کھڑے ہن، ڈسٹرکٹ بار وی انہاں کوں فل سپورٹ کریندی پئی ہے، وکلا صاحبان وی فل سپورٹ کریندے پن اور سیاسی سماجی حلقے وی انہاں کوں الحمدللہ ساری تحریک کوں سپورٹ کریندے پن۔ ملک صاحب اوندے روح رواں ہن، باقی وی سرائیکی نیشنلسٹ، باقی الحمدللہ وسیب دے لوک وی ایندے نال جڑدے پن اور نال وی ہن۔ باقی جہاں تک ڳالھ ہے سرائیکی صوبے دی، تاں سرائیکی صوبہ تاں سئیں پارلیمنٹ نے بݨاوݨے، پہلے پنجاب صوبائی اسمبلی وچ بل پیش تھیوݨے، اوندے بعد وفاقی اچ، ول سینیٹ اچ، ول صدر پاکستان اونکوں سائن کریسن۔ ڳالھ ہے کہ جیڑھے لوک ساݙے کنوں ووٹ گھن کے ویندن، سرائیکی صوبے دے ناں تے یا جو وی گھن کے ویندن، او اتھاں ونڄ کے الویندے کائنی، او اپݨے ذاتی مفادات تے ذاتی کمیں لڳ ویندن، او اتھاں کر ساݙے حقوق دی ڳالھ ہی نہیں کریندے۔ ساݙے بہت سارے مسائل ہن۔ اس وقت ساݙا سب توں وݙا مسئلہ جیڑھا ہے اپݨا خشک سالی ہے۔ تساں آپ ہی ݙیہدے پیو کہ کتنا کلائمیٹ چینج تھی چکے، حکومتیں دا، لوکیں دا ایں چیز تے بالکل دھیان کائنی، لاشعوریت ہے۔ تے ساݙا ہݨ سندھ دریا جیڑھا ٻہوں ہک، جیندے ناں تے پورا ہک ملک ہے انڈیا، جیکوں تساں آہدو انڈس ریور، تو او سندھ دریا خشک تھی چکے، چناب خشک تھی چکے، راوی بیاس تاں پہلے ختم تھی ڳئے، راوی وغیرہ۔ ڳالھ ہے کہ انہیں جیڑھا نہراں بݨ جاون، اساں انہیں دے بالکل مخالف ہیں۔ کہیں وی دریا دے اتے نویں نہر بݨاوݨ دی ضرورت کائنی۔ جیں ویلے آباد تے قابل کاشت زمین ہن، انہیں واسطے پاݨی اویلیبل کائنی، تساں ریگستان، روہی یا چولستان، تھل کوں کیویں پاݨی ݙیسو؟ میکوں نہیں سمجھ آندی بھئی اے بے وقوف لوک ہن، جنہیں دا اے کم ہی کائنی۔ اوندی اردو دی مثال وی ہے، جس کا کام اسی کو ساجے۔ بھئی تہاݙا کم ہی نہیں، تہاکوں پتہ ہی کائنی بھئی ایگریکلچر، زراعت کیویں ہے، پاݨی کتھوں آوݨے۔ بس او اپݨا زمیناں ݙیوݨے، کارپوریٹ فارم تے انہیں اپݨے فوجیاں کوں زمیناں ݙیوݨے، انہیں دبئی دے شیخیں کوں زمیناں ݙیوݨے، انہیں پیسہ گھنݨے، پیسہ کھاوݨے۔ او انہیں دی کوشش ہے کہ کہیں طرح وی عوام دا خون چوسوں، پیسہ کڈھوں، جیویں تھی سڳدے کڈھوں۔ اوندے وچ میں ہک چیز ایڈ کیتی ونڄاں، محسن پاکستان نواب آف بہاولپور دے جیڑھے نواب صاحب دی جیڑھی اولاداں ہن، انہاں دا جیڑھا جائیداداں ہن، انہاں دے جیڑھے محل ہن، انہاں دے جیڑھا چھیکڑی ہݨ، انہاں کنوں ہر چیز کھس گھدی ڳئی ہے۔ چھیکڑی انہیں کنے جیڑھی انہاں دی اپݨی ذاتی زمین نواب صاحب نے اپݨے ٻالیں کوں کر کے ݙتی ہے، 35000 ایکڑ ہئی یا 70000 ایکڑ ہئی۔ ہݨ انہیں تے وی حکومت پنجاب تے مقتدر پاورفل ادارے دی نظر ہے اور انہیں کوں بے گھر کرݨ واسطے او تیار ٻیٹھے۔ جی، ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی۔